Wa ka jingkyrpang yong ka jaitbru yong i, wa ki bru kiwa leh bha, ki im bha ha pyrthai, manda yap ki i mynsien yong ki man sangia. Yoh i tei kyrdan chiteng bru chiteng blai iwa u ksan nia biang ya ka pateng. Neite daw jooh yoo phi ha man la ka yung ka sem ki yong i, ki ma ki woh ki bo ki bo khan ki bo hot bo pot, ki bru kiwa leh bha, dang hadien chisnem ar snem da mih pyrtuid biang ki, lane da mih kyrteng biang ki. I mih pyrtuid wa i mih kyrteng yong ki ma ki woh ki yong i kiwa da yap, toh sakhi kawa i mynsien yong i ym em yap dooh i. Kani toh ka jinghikai yong ka Niamtre. Ya katæ ko nga phim yoh yoo. Hanrei yoh bichar ya kitæ ki dak ki chin. Lada mih pyrtuid u ksu lane u pyrsa hei pyrtuid yong u woh lane u ma, u yoo phi i ktien i klam i lai i wan thik kam utæ u woh lane kam utæ u ma. Wei khon ka Niamtre burom ini i jingyoh kyrpang yong iwa u Blai e ya i. Wym tip wa kiwi ki jaitbru em ne ym em. Tangwa i yoh i ka jinglong kyrpang. Kawa chisien ong wa i ym em yap i de chisien, wa mi wow ong wa i dang e laad i. Lada im bha i, lada leh bha i, daw wan kylla biang i pyrtuid yong i, nei serup yong i, lane nei kam kajooh im i heipor dang yoh im, wei rynieñ, wei mynsien. Ka Niamtre toh kawa hikai ka jingkyrpang yong i, kawa i jait i cha ka bei. Ym em ka aiñ pyrthai kawa ong em ko ong i jait i cha ka bei. Ileh i jait i cha ka bei? Toh na ka bei wa tuid i snam long kur long jait. Hap ngi jait. Hanrei ka Niamtre ymtoh du katæ hikai ko, i jinglong kyrpang ko ong wa ko wa u chynrang toh i kur i kha wa man. Wa lada ym em chynrang ki kynthai ym em dor ki leh. Neite daw, ka Niamtre pynkyrpang ko ya ka jingtoh yong ka long snam ha pyrdi kawa wan na ka rynieñ yong kynthai, wan na ka rynieñ yong chynrang. Hei pyrtuid ki hukum yong Tre Kirot, kawa ong tip kur tip kha. Chisien ap ini kyntien tip kur tip kha sñiaw i kamwa ym em kam ya ka mei, lane wa yatoh ya i. Hanrei ymtoh. Ka Niamtre e ka jingpynkyrpang wa ka kur ym ye ko leh niam khlem kiwa kha wa man. Kiwa kha wa man daw du ki pan jingkyrchan ya ki wei toh ki nongkyrchan ya ka kur ki yong. Katæ toh ka jinglong kyrpang kawa e bor wa u chynrang man ka u kñi yong ka yung. U chynrang man ka u pa yong khon, pa e rong yong khon. Wa e bor ya ki kñi, ya kan suk ki kynthai kam suk ka siang ka yung ka sem. Tangwa ka Niamtre hikai ka jinglong kyrpang kawa i sñiawthooh wei kohngooh wei ngait. Lada u chynrang ym biang kyrtap kyrbiang yong o, pana o u sñiawthooh wa hap dam ya ni kam leh. Lada leh halor wa tngit, daw chitom ka yung ka sem. Neite daw chem i, wat ka kynthai kawa man sdiah leh, manda bakla i chongkha i chongman, ym ye ko leh niam pyndep rukom. Da dooh hok i ko, kawa man ka nongrap pateng. Katæ toh ka jingman kyrpang yong i, ka jingkyrpang yong ka jaitbru yong i kawa em ka aiñ kawa pynchitom lada leh bakla i, lada im bakla i. Lada em kana ka dustur ka riti, u kñi dong man wa heh yong ka yung, kynthai khadooh man ko sdiah. Hanrei lada bakla, ka bor blai kawa psiah ha mynsien yong kitu ki nongleh, wa ong ki na u khon riah achro, wei ladia ya kiwi tu wan ko bood. Katæ toh ka jingsiang suk wa ka Niamtre hikai ba. Kam kini jinghikai wa pynbait ya ka si. Da lai lem chem phi ha ki lang jinghikai. Kani toh ka jinghikai kawa wan na ka bor mayan yong Blai. U Blai kwah u si kani ka pyrthai. Neite daw bood i hukum kawa ong ka jingim tip bru tip blai. Hawa i tip bru ymtoh du kat ya maya parabru, yarap parabru, im parabru. Hanrei em ka jingkhooid ha ka jingim yong kam ki bru. Wow em ka jinggi yong i. Wow yarap ya ki bru wow im ki ha ka jubul ti yong ka jingkhooid. Katæ toh ka jingim tipbru. Lada ong i ktien tipblai, sñiawthooh bha pynai phi. Nga ong lada ka Niamtre ym hikai ko tipblai, ym emkaam ka jingleh niam ya yung sem. Ym emkaam katu ka niam kha, ym emkaam ka niam yap, ym emkaam nongchong ka niam bia. Waroh ki niam lei wa chaniai, daw em Blai. Neitæ daw prokhong ka Niamtre. Pdiang ya ka jinghikai yong ka Niamtre, ya ka jingman kyrpang yong i. Wa u kñi wa ksu siang em ki ka hok kawa dem hakhmat yong Blai. Kawa pynbiang i kaam niam, neibynta u roi ka yung ka sem, ka kur ka jait. Nam em ka niam, ym em ka jaitbru kawa roi. Lada em ka jaitbru kawa ym em niam, katæ toh ka jaitbru kawa sakma. Chim ya ka jingkitkhlieh kam ki khon yong ka Niamtre. Wow pynskhem ne pynskit ya ka jingman kyrpang ka yong i. Ka jingman kyrpang ka chu yong i ymtoh klam ko du ka i bha yatoi para bru. Ka jingyatoi wa kini ki Blai yung Blai sem yong i, wa ki Blai chnong Blai thaw yong i, wa ki Blai ryngkaw Blai saman yong i. Nam toh wa em Blai, ym roi kani ka jaitbru yong i. Nam toh wa em jingleh niam, ka jaitbru yong i ym yoh ka jingkyrkhu. Lada ap ya ka parom ka khana u sngap ka swet, ya i chnong Jwai da sdang da ki soo ngut ki kynthai. Neitæ i daw sñiawthooh bha iwa Blai booh chwa u ki kynthai, wan rang u ki chynrang, yow roi. Kini waroh ki jingyoh yong i, ymtoh iwa sdang, ymtoh iwa seiñ, ymtoh wa em da ka rai wa pyrkhat yong ki bru. Hanrei, nga kwah ong ya phi ya ini. Wa ka Niamtre hikai ko ya i, wa ki Blai wa em chwa i wan i ki bru. Chisien da wan da ki Blai, toh ka niam da em chwa, wa pynyang neibynta yong i ki bru. Wa i kam ki khon ka Niamtre, ym emkaam de u thooh niam i, ym emkaam de u chna niam i, ym em de u prong kam de u pyrkhat iwa daw dooh niam i. Khlem da em ka jingman kyrpang ka jaitbru, wa em kitæ ki aiñ ki kanun, yow man kam ki hukum ki adong. Neibhah waroh i klam bha i ki aiñ ki kanun, ki aiñ synchar yung, ki aiñ synchar chnong, ki aiñ synchar raij synchar elaka. Kini ki aiñ toh kiwa em ka jingpynkyrpang. Kiwa ymtoh da nga da phi wa pyrkhat kammon u leh, yow pynbha le ne pynmiat wa pynjanai. Kini ki aiñ da kdoh chwa hei dur yong ki hukum wa ki adong. Kawa synchar ya ki bru, katkam ka hukum u Trekirot kawa ong, synchar ya u bru da ki aiñ Blai, ha ka niam tipbru tipblai, yow suk u saiñ u roi u par hajar tyndai. Kini ki hukum yong u Trekirot. Synchar ya u bru da ki aiñ Blai. Hawa klam ki aiñ Blai toh kitæ ki hukum ki adong ki yong ki. Ki hukum ki adong ki yong kiwa e bor ya u chynrang pli ka yung man u kñi. Wa e bor ka kynthai ka khynduk man ka suk siang, ka nongpyndep niam, ka nongrap ya ki i kaam. Wa e bor ya ki nongsynchar chnong synchar thaw. Kiwa em ka jingpyndep niam pyndep rukom wa ka chnong ka thaw, pyndep niam pyndep rukom. Neitæ i daw ka Niamtre em le tylli ki bynta ki niam. Kawi toh ka niam raij, ka niam chnong, ka niam elaka, soo tylli ka niam yung niam sem. Ya ka niam kawa pyndep chnong, ka niam chnong, boon sien i ong bha i niam chnong. Wa toh ka niam kawa pyndep da ka chnong. Neitæ i daw chem i ka jingkyrpang yong ka Niamtre yong i. Wa toh kini ki kaam ki da pynkup bor. Lada pynkup ya u kñi ka yung, toh da ka kur ka jait. Ymtoh daw em da kawi don ka bor kawa ong me toh man kñi. Lada boi ka raij, toh em langdoh. U em da ka kur ka jait kawa ong, na katu ka kur man langdoh. Ymtoh daw em da kawi ka bor kawa ong, mesti u mi bai bai u jied langdoh. Lada toh u jied ya u Dolloi, da em da ka bor kawa da pynkham na katu ka kur kawa hiar pateng yow rap ini i kaam. Kini ki jingman kyrpang ki yong i. Kawa ha kani ka por, ki aiñ sorkar ne ki aiñ yong ka Sixth Schedule wa ki pynskhem. Tang la pynskhem kat u pynskhem leh, ki aiñ yong ki, ym ye ki pynsitom ya u bru, kam u pynsitom ki hukum wa ki adong. Ka hukum ka adong ong ka, lada bakla, u yoh i ka jingtim. Tangwa ka aiñ pyrthai ong ko u chah set. Ki jingchah set toh jingpynsitom ha ki bru. Phone an mo? I jingtim man u yoh toh ka jingsitom yong ki bor yong ki Blai. Neitæ daw i toh im i ka bor yong Blai, sñiawsuk i. Wa la toh u yoh jingkyrkhu i, u yoh i na u Blai. La toh u yoh i ka jingeh leh, u Blai wow bichaar. Katæ toh ka jingsñiawsuk. Wa ka jingkyrpang yong ka niamtre yong i, ka jingkyrpang yong ka jaitbru, katkam wa hikai yong ka niamtre, wa ymtoh im i du ka jingngait, im i ka bor yong ka synchaar. Kani toh ka jinglong kyrpang wa ka jaitbru yong i, em ko wei kaam wow synchaar, em ko wei kaam wow leh niam leh rukom. Niar u chem phi kam kitæ ki bor kiwa em, ko kit ya ka kaam wow ye u pyndep neibynta i sñiawngooh ya ki jingkyrkhu wa yoh i na ki Blai na u Tre Kirot. Deiwa synchaar ya para bru, deiwa yoh i u leh niam neibynta ki jingkyrkhu kiwa e nadooh ki Blai yung Blai sem, ki Blai ryngkaw Blai samon, wow pyndep niam i man la ki por. Chooh chooh ka jinglong kyrpang yong ka jait kaam, ka jinglong kyrpang yong ka jaitbru yong i toh kawa khlem ka synchaar, man ka jingim ka tip bru, wei khlem ki kaam niam, man ka jingim ka tip Blai. Katæ toh ka jinglong kyrpang yong ka. Kawa boonsien ki bru pyrkhat ki ya ka jingngait niam, ya ka kaam niam yong ki, jan du kat ngooh Blai. Lada klam ya ka kaam synchaar, wa nyngkong nga u synchaar ya ka jingim yong nga hi. Ma u Blai da pynyang chwa u ya ka kyrdan ko yoh phi kam ki seiñia. La man phi ki bru wa ye synchaar pynda phi, ha ka jingim ko toh u im phi, katæ ka jingim tip bru, ham yooluti wow yoh phi ya katæ ka bor ko Blai da pynyang chwa u. E wa ka jingstad ko im yoh i ha ka por ko sñiawthooh ngam yallu, wa khlem ka niam, ym em luti wow yachem wa u Blai. Wa khlem u Blai, ym em ki bor wow ye wanrah ya ka jingsuk heini pyrthai. Kamtæ ka jinghikai ka niamtre, i jinglong kyrpang yong ka jaitbru yong i, wa ymtoh ka pynlut por i wow ngooh Blai, lane wow kñia wow kriam i, lane wow leh niam leh rukom i. Hynrei pynkyrpang, ka jingkyrpang yong ka jaitbru yong i, kawa em ka jingkitkhlieh, kawa wanrah ya ka chongsuk chongsaiñ. Ka chongsuk chongsaiñ ym yoh i ka da lei lei leh, lada ha yung ha sem ym em ka jingkitkhlieh, ka yatoh jingmut ka yatylli. Lada ka chnong ka thaw ym em ka jooh ka jingkitkhlieh, ka jingyatoh jingmut ka jingtylli. Lada ka synchaar, lada ka pynlai niam pynlai rukom leh, ym ye pynlai bait lada ym em i ka jooh ka jingpyrkhat yong i, wow yamaya chwa i para bru, yow ye u leh bha ya ki kaam Blai. Tangwa ya ka jingim yong i man la ka sngi, wa katni yoh jingkyrkhu i, katni yoh jingsuk i, katni da yoh yoo i, dei roi dei par, dei heh dei kamai, i u su salan i neibynta i wow booh i, booh bha i bha ka pateiñ yong nga phi khai. Neibhah lada jngai nei maya niam, daw jngai nei maya para bru. Manda jngai nei maya para bru, booh i dei jingeh ya ka pateiñ, wa ki leh daw jngai ki nei maya niam. Neitæ daw ka jinghikai yong ka niamtre, ya jingman kyrpang yong ka jaitbru, toh iwa nyngkong, wa ki ma ki woh yong i, em ki i tpai diñ, jar jar i yung i sem. Katæ toh ka jingman kyrpang yong ka jaitbru yong i, ko hikai ha yung ha sem, ko yasneiñ yapynyoo, yow yaryngkat i kyrdan i hei jingim yong i. Kam ki bru kiwa ko kyrdan, nei khynnah chei khynroo, nei khynroo chei tymmen, nei tymmen chei wow kut noh i jingim neini pyrthai. Chwa u kut i jingim yong i, emkaam booh jingkylli, katni e mi nga Blai, yow su kylliang o ya ki kaam yong nga, wow sam salan o ya ki bru heini pyrthai. Ham man kham nap hei jingim yong i. Ka niam yong i hikai ko yow im i ha ka jinglong kyrpang, ko im i ka sngi kylliang, ka nong kylliang. Katæ toh ka jinglong kyrpang, ko pynemkaam i ka spah yong Blai, ka spah yong i maya, ko yamaya i chi chnong chi thaw, chi raij chi miloo. Ym yoh i kam ka jinghikai lyngba ka niam, lai noh na ka niamtre. Ka yaburom kylliang i, ka yamaya kylliang i, ka yakit khia i, neiwa yarap kylliang i. Katæ toh ka spah yong u Blai. U Blai mem wi poisa wi. Kam wi poisa wi u pynemkam ha pyrthai. Lada bakla, ka yow man nongchun, ka yow man nongpynstop. I ngai wei kong u i hukum wa adong Blai. Toh i ki khlieh, iwa pynneh pynsah i ya ka dustur ka riti, wa khalang ya ka jaitbru ki. Kani toh chok hikai, hikai ka niamtre. Ya ka jinglong kyrpang yong ka jaitbru yong i, wa em kata ka dustur ka riti. Waroh ka pyrthai em ki jar jar ka dustur ka riti. Tangwa ka dustur ka riti ko em ka kam ka jinghikai yong ka niamtre. Toh ka dustur ka riti, wym toh ko chna da nga da phi ki bru pyrthai. Toh ko chna da ka hukum wa ka adong yong. Tang man ko siam suk. I mi ha kata ko chna da u Blai. Bani ko chna da i ki bru. Ko chna u Blai, toh iwa thoh da ka bor stop ki yong u. Hei jabieng yong ki bru, ko pynlai ya ini pyrthai. Kar wa ko thoh da ki bru, thoh ki ka kot da u khulom. Da u khulom ha ka kot, ko i put na ka wi ka por, ka wi ka por. Ka jingthoh yong Blai, mem jingkut ka da lai lai lai. Ka jingthoh yong bru, da em jingkut, wa da em jingpynkylla. Neibhah le, u bru em ngi jabieng wa tlot. Iwa yoh u yun ni, u ye tæ ko u pyndep. Kar u Blai, bu i, ymtoh de mynta ni. Bu i ni mynta, ka pyrthai ko im teng da pyrthai. Lada jngai ni kam ong ni, lada jngai ni hukum Blai, ka yoh i ka jingtim, ka i ka jingtim. Ka lada ngam em him i ka jingkhleh ka u kñi. Tlot ka yung ka sem. Lada u langdoh mem ki kam ka u langdoh. Jet ka raij ka chnong. La nga ka u Dolloi mbin ki kam ka u Dolloi. Pra ka elaka, pra ka hima. Lada pra ka yung ka sem, la pra ka raij, la pra ka elaka. Toh yap ka dustur ka riti. Ka synchar niam, synchar raij, synchar yung, synchar sem. Ede da kani ka jinglong kyrpang yong ka niam yong. Ko e lad i, ko e lad i, wow yoh lad u bichar, wow yoh lad u synchar, wow yoh lad u pynbeit, wow yoh lad u pyndap. Tang him i ka jingkitkhlieh, lada chem iwa bha, toh pynjanai chooh chooh i ki. Lada chem iwa bakla, emkam pynbeit i ki. Lada chem iwa duna, emkam pyndap. Katæ toh ka spah yong Blai, ko i wi i ki bru. Ko wa mem wi la u bru, ko ong tre ki rot, ko biang u biang oi ti pyrkhat. Wa biang du wa chnong thaw, wa biang du wa ka raij ka muluk yong u. Waroh ki bru em i ka jingtlot. Toh i him ya ka jingtlot yong i kam ki bru. Wym hoi u hun sin u im. Du de yong nga i, yei bha yong nga. Neibhah mem u ye u im pyrthai, khlem em ki nongkyrchan. Ede da ka niamtre hikai ka jinglong kyrpang i ki bru. Ko pynsñiawthooh i ki bru. Wa i da emkam i ka jingyarap. Hawa yoh ki ka jingyarap. Emkam kynmoo, yi wi, yi ne i, u yarap i ye ki. Ka dorbar niamtre ko man ne ka sngi. Toh ka dorbar niamtre ko ya kyrchan lang. Ko ya sñiawthooh i. I tpai diñ iwa khian i em ha yung. Ryngkat bor i, kai i tpai diñ iwa emlang ini ka sngi. Neibhah, ki khon yong ka niamtre. Ym im ki du Jwai. Ym im ki du Ri Jaiñtia. Ym im ki du ha ki thaw kiwa em. Ka kam ki thaw kiwa tip i. Hynrei ki khon yong ka niamtre im ki ini thaw chong wa sah. Oi daw im man ki, manda yap ki ini ka pyrthai. Ya ka jaitbru ñiaw trep ñiaw skum. Da khalang i ka, wa katæ ka sabat ko Blai ki dong i. Da ka sabat ki yong u. Wa lada tip i u kynmoo yow Blai, u Blai maya u i. Lada ym tip u kynmoo yow Blai, nga ong ym tip u Blai maya na maya u i, da wa nga ngai maya, maya u. Mynta u tip i du kat nguh Blai, lada ym tip i, wow ym tip u tip Blai. Chisien mem tip u tip Blai, toh mem tip khleh i ya ka jingim yong i. Du kitæ kyntien ka jang, khublei chibun, chi jan.